¿Qué tiene ahí, carne? Jurel, jurel, ese tiene el cabrito, mira ya. Ah, más posteiro, eh.